Waama diggoona beetote hoogeet Kafi Televizhiine adi dabbechinoot, Kafi Televizhiine adochi gooroch qanniti haaninu yecha giddeton haaninu yaabi Mihiret Maam yagoo geddem taane ciirooch beddaana gallaame gooroo. And sheqqoona kotetaane no bishimoona. Worafooch maccena'ochi umme echoon wochoo hakkim meeti umme shuunena'on maccoon iibaareyoona gawaatee beeto tunoon worafe hille qeejechinoona goye beere wulleno Doono Masresha Belaachi gettitoonem. Federaale macce kereena'ochi mikire kechi nayina'o boonoshin kereeti maccena'on tookki boono gedditi iihaatiyoona gaaddi qaayoon beqqimoona worafe oogoge yaabechinoon tookki ciire xooboon Boong katamoocha gedditeetem. Qiihoo worafe taate dane mooshoochene, Tsiyoon Taaddele. Boocha macce kereena'ochi mikire kechi nayinoona guuphe kiccechino Doono Daawud Mahammed diggittinoona doyoo, iiwoo, gommi ummiyoona, goyoona, xalle uchi aacoona, gamiyoona baribare mooshena'o toommooch maccoo tiijiti echeena'ochi riportoo gidditoonem. Riportoona worafooch kaaccit maccoon gaacoona echeena'on daamoona toociyoon beqqimoona worafe taatoona gaawesh wuraaroo beemoona katamoona baalageroochi maccoochi umme echoon wochoo hakkim ikonomina iibaare shuunena'o gawaatiyoo kuppheemo tunoon biriitoonem. Ebee af tiibeeti diggittine irteena'on biishooch shuuneeti shuunena'o daachechoo tunoon tiiji giya kitaamiteena'oona beeti diggittinoon kupphiyooch shuunee beeto tunoon tiijitoonem. Ikonomi gattoona lemaat turufaatoo, bunoona bare gattoona shuunee bee shuunena'o gallaamo tunoon mogaa to worafooch beeti iiqoon beqqimoona kupphiitaa shuunoo qaawemo tunoon tiijitoonem. Iibaare gattoona doyoo shiijeroocha immi shuuraaroona maccoon qoodiyoona doye kexina'on andiriyoo, korice dukkiyoona shaahe shuunena'o gaawe daachoo bekketo tunoon gettitoonem. Worafooch poletike shuunoon gamichooch topphech paartina'oona tookka shuune yawoo beemonoo tiijitoonem. Nayina'o worafooch boono yagoona maccena'ona iihaatiyoona shuuneeti shuunena'on boono qaayoon malletechi worafe taatoo beeti iiqoon gaachoona worafoona federaale taatoona kotee'i ciiriyaani umme shuunena'o maccoochi echooch wochoo qaayemmina'o tunemmoona degoona dabbe shuunoo kupphiitaa dabbeemooch echeeteete. Xoobooch daneti worafe hille qeejechinoona goye beere wulleno Doono Masresha Belaachi worafe maccooch gaachittinoon xiishiyooch wodde shuunena'o kocoona iibaariyoona shuunee beemoon biriichi worafoo qaamini gooroch koceeto tunoon mogaa to diggittinoon quyoona wodde shaddeena'o kobirii beebomoon malletetoonem. Worafe mikire kechi inde yaa'ani noonino Doono Wondimu Kurti bo qoodoona federaaloona worafe maccoo keriti mikire kechi nayina'o boonon keriti maccoon goori gooroona giibeeti iihaatiyoo degoona dabbe shuunoo diccii beewomoon biriitoonem. Federaale taatoona koteeti projekteena'o andoo maccooch gallaame qeeje echeena'ochi biishooch federaaloona worafe macce kereena'ochi mikire kechi nayina'ona koteeti qiicena'o kupphii dabbeemooch echeetoonem. Gallaame dege gaacoo degiyoona ikkittine qocoon kupphii beeto tunoon Kafi guude Bixxi dubbiye gannoona lefoona iibaare mooshe koore kexoo ariichitem. Dubbiyooch 2017na 18 maare natti yoochi gallaame dege gaacoona aaraa wudde dinde shuune kaateenoo toommooch gawaateto tunoo gettete. Dubbiye taate dane mooshooche kechiti haanoon Biruktaayit Birhaane. Koore kechi wulleno Genne Qoccech Alemaayehu yoochi gallaame shuunoo macce daggooch ikkittinoon tookki beemi yawoo kuppheemooch maccoochi beemi daqqoon tacheemo tunoon gettitoone. Dubbiyooch yoochi gallaame gaace shuunoo iiqallena'ochi kexoon tachoo, kitaamite xallittinoona baribare aaraa wudde gattena'ona koonjoona shuunee beeto tunoon biriitoone. Gallaame dege gaacoo iibaare hullittinoon keyooch giibeeti shuunena'oche ikko tunoon gettichi koore kexoona wodde shuunena'o shuuneemo tunoon koore kechi shuune iibaarechino Genne Addiswa Taaddese malletetoone. Haduri yoochi gallaame dege gaacoona iiqallena'ochi 17 andire kexoona 27 kexena'on tache shuunoo shuuneeto tunoon gettitoone. Gallaame dege gaacoon immi beetina'o daggooche Doono Shibelay Zewdina Doono Millaarig Qocciti gallaame dege gaacoo beetoye qoodoo tunetooch bulliyoona beetoye qoodoona irteetina'on degoo qaawihe iteete. Gaacoona wodde gooroch qoodeetina'o tunoon gettichi ebino boono imiroon gettiteete. Bixxi dubbiyooch Giraawechi xuggooch gallaame dege gaacoona kexoo shuuneeti Genne Alemitu Ago bo qoodoona wodde gooroch irteetina'o tunemmoona gallaame dege immechina'ona boono imiroon gettitoone. Andi gooroch gallaame dege immechina'o bo irtoon diggeenoona bo kexoon shuuneetooch galletoon gidditoone. Gooppe mashoon wishiyooch hakkim attenooch shappoo bitaateemooch Kafi guude Goobi dubbiye Odi Dish katame beechina'o echeeteetem. Dubbiye iiwe quye koore kexoo bi qoodoona maccena'one tiiti qaayinooch biishoo immooch shuunee beeto bi tunoo gettete. Dubbiye taate dane mooshoche dane taanon Taaddese Wolde Senbet dabbi mommo giddemmone. Gooroche gooroch qeddon shaddona gabinni bewaat gooppiye mashoon wushoch, ichche bel shallige yechche shuunona, boono qellichona kitaamite xallittine toommoch koonjommi shuune beetinaw tunon, beechino daggoche genne Birhaane Wolde Gabrielna Gurmaasho Abtaamu Allaalna gettitete. Tone bani biye nabona dabbiye gaaco ich kitaamitoch dane bet iwe aadoch boono hammimmona, atte shappo beeto tunono biritete. Atto taate iwe aade na'och gijjo qochiyaanon ichche beeto tunetaana, qelli iwe aade na'och shirte balloch beddaha qoche beeto bitunona, macce na'o wodde woxxoch giibetinaw tunono qoyte immechinaw tijjitete. Gooppiye masho andi bet raqqona kaqqichummonayit qoyte immechinaw, kexoche kexoch tuto woye agobare shakkiyo beemiqayo biyo gabinne moch tunite yitete. Ebi moosho ciinnimmi kuxinaw biisho imme mocho echetete. Dubbiye iwe quye koore kechi wulleno doono Addaamu Admaas boqoodona. Gooppiye masho shakki bet hayibon wushoch, shallige yechche shuuno daakkona, akkeron gooppiye wushoch immi yaabe shalligona kitaamite xallaye shuuno, kote xaacinawun ukko, aaco koto hakkim oppenawun dookkona shaahe shuuno shuune beete yitone. Ebi daakkona gooppiye masho gaminona bekke beti xaa'inawun bariyona, keemikaale wucoch shiiche qanno gi beeto tunono biritone. Atte shappona ishitaatit qayino taato tunon gettichi, tune bani iriton katine gooroy hach biiche bewaate yitone. Agobare qoodon ciinnimmona bekke bet irtenawun biishoch guude iwe yaabona shemmeyona shuune beete yit wulleno, ebbiye mashon wushoch ubbe ciinnimmi kuxinawun goge qiiccon kuphiye mocho echetone. Xallittine shappona waabet biyena'on wushoch qellichona kitaamite xallittinon quye shuuno maccon iibaariyona gawaati bibeemon Xalle dubbiye iwe quye koore kexo arichite. Koore kexo iwe shuunona aaf kechi xuggena'on halle shuunoch kuphi dabbi bibeemono gettite. Haano dubbiye taate dane mooshochine daakkobeete. Xalle dubbiye iwe quye koore kexo araawochinne guude xugge transformation ajendeno diiriye programona daqqona kotet baachuton yexena kisho balloch koberet Kobi xuggo moodeelo tuniyona diirete. Ebi diiriye shafroch danet dubbiyen deqejjech kerenona dubbiye qeejje koore kechi wulleno doono Asfaacho Angami iwe umiye shuuno ubbe umiye shuune xepho bitunetoch Kobi xuggocho bekke xallittine quye shafro kuxiyaaninona dabbo qaawiheno yitone. Iwe transformation ajenden obach tune ambetam taaticho tuneba partichi initiative okindi ajenden odaachicho boono tunon digenet Asfaach xuggo bigawaatit gallame shuunocho galletetone. Initiativen oda gochino xuggo shuunet koorider umiye shuuno tunemmona gochi qeechino boono kitaamito maccijikkito boono tuniyo biyon wushona iwech maccon halloch ooge heenechino yitone. Dubbiye iwe quye koore kechi wulleno doono Miliyon Tekil kitaamite xallittinon quyo iwittinon quyoch heenechi tunet qoodoch koonjo imana shuuno qaawiheno yitone. Iibaariye bilxiginnon xiishoch dubbiyoch beet kocenaw iwe transformation shuuno moodeelo tuniyoch qelloona tuneba kocoona shuunet shuuneno kuphim daachon deewoch degona dabbon kuphi dabbiyo qaawimo tunono doono Miliyoni daakkitone. Xugge beechino boono qoodona boono kitaamito iwe transformation moodeelo boono tuniyona imiritino boono tunon gettichi kitaamite xallittinon quyo iwittinon quyoy besheta barbare meeti gaa'ichi tunet qoodoch ebiye gubbo kuphita dabbiyemmino boono tunono gettitete. Xuggoch xallittine malleto tunet nacce Goppiraacho kakketo tunemmona diiriye programo kaamemmoch degona dabbon immitinoch gallete sertifikeeto ichete. Programoch dubbiyen deqejjech kerenona dubbiye koore kechi wulleno doono Asfaacho Angami, dubbiye deggech yaabechino, iwe quye koore kechi management nayinaw, Begi iwe aade qoppechino, Kobi xugge yaabechinona kitaamite maccino danete getona haanon kichito dubbiye taate dane mooshe koore kexone. Israa'el Gaaz toommoch bidaamet ayyere yexoona Hamaas woche besheechino tunet Abu Obeyda boqito gettete. Israa'el mekkelaakiye ministeero ebi woche besheechino qitoona mekkelaakiye nayina'och galleton gidditone. Ministeereno dabaalli gawaato getona bookse he'ocho xejjitone. Qito shaggite getteeti xaa'eena'och nimmene ashina'och kashe beshona qaare besheechinoch qite toommoch ichet biriyo aallo tuno gettete getona haanon kichito BBCne. Ogeet no ade dabbechino ot gooroch no qannet hanino tush dabbit non shaahete hanino. Yaababe Meheret Mam yago geddetechet no ade qannino tokki gallame gooro.